Federasaun Xadrez Timor-Leste lansa ofisialmente programa Xadrez ba Eskola iha Eskola Sekundáriu Jerál Fitun Naroman Finantil. Nu'udar inisiativa atu fó oportunidade ba estudante sira dezenvolve sira-nia kapasidade hanoin krítiku no analítiku. Prezidente FXTL, Tomás Fernandes, informa ba jornalista sira iha lansamentu programa Xadrez ba Eskola, segunda-feira, loron 30, fulan Marsu tinan 2026, iha Eskola Sekundáriu Jerál Fitun Naroman Finantil. Nia sente orgullu ho prontidaun husi Eskola Finantil atu simu programa ida-ne'e, espera eskola refere bele sai sentru formasaun xadrez iha futuru. Portantu, xadrez la'ós jogu de'it, maibé konsidera hanesan siénsia ida ne'ebé importante atu dezenvolve intelijénsia no kapasidade hanoin kle'an ba estudante sira. Iha mós objetivu husi programa ida-ne'e maka atu halo xadrez sai modalidade desportu populár iha Timor-Leste, tanba ne'e presiza investe iha rekursu umanu hahú husi nivel eskola ba planu iha futuru. Se ami hahú inisia, tanba durante ne'e Federasaun Xadrez inventa hela fatin atu ba formasaun. Formasaun liuliu treinu ita-nia joven foin-sa'e sira. Juvenil, sira ne'ebé bele mós idade avansadu sira, maibé tanba difikulta ne'e iha fatin. Tanba ne'e mak ho hanoin di'ak, hanoin ne'ebé maka hamosu husi diretór Eskola Finantil katak iha ne'e iha fatin. E iha prontidaun para atu simu kualkér atividade desportu bele mai tama iha programa eskolár, liuliu hanesan liuhusi atividade estrakurrikulár. Tanba ida-ne'e mak xadrez mós iha hanoin ida, iha inisiativa katak oportunidade ne'e di'ak tebetebes atu mai introdús Federasaun Xadrez ne'e iha eskola. Tanba durante ne'e ema barak ladún hatene saida mak Federasaun Xadrez, ho ninia natureza ne'e hanusá. Tanba ne'e mak ho hanoin hirak ne'e ami mai ohin servisu koordena hamutuk, lansa programa Xadrez ba Eskola. Programa ne'e bolu naran Xadrez ba Eskola. Ne'e pela primeira vez ita ukun an programa desportu ida-ne'e foin hahú iha eskola ida-ne'e. Ne'e hanesan eskola ne'e sai pioneer ba fatin hotu-hotu. I hetan mós apresiasaun di'ak husi Ministériu Edukasaun katak bele enlarja tan fali ba eskola sekundáriu seluk, ne'e signifika katak iha ona sentidu, vontade ne'ebé mak di'ak, atu nune'e federasaun ne'e bele buras iha ita-nia rai. Vizaun no misaun saida mak ami hakarak dezenvolve Federasaun Xadrez. Ita joga ai-fuan ne'e sente la iha valór ida, la iha vantajen buat ida ba ita. Maibé xadrez ne'e ami konsidera katak nia hanesan mós siénsia ida. Nia hanesan mós teknolojia ida. Dala barak, nia hanesan mós matemátika. Tanba iha kualkér tempu, sasán sira-ne'e ita bele uza. Wainhira ema jogadór xadrez ida, nia kuandu hatene sasán sira-ne'e, nia bele implementa iha ninia vida. Liuhusi ninia asaun sira, bele hasa'e ninia kognitivu, adaptivu, ba iha teknolojia, iha siénsia, buat foun barak ne'ebé mak globál mosu mai ne'e, sira preparadu atu simu tanba sira hatene ninia lala'ok. Ida-ne'e primeiru. Objetivu ida mak ami hakarak xadrez ne'e sai hanesan desportu ida ne'ebé mak desportu populár. Ohin loron ita hatene de'it federasaun barak, liuhusi organizasaun oioin, ne'e populár. Maibé xadrez seidauk populár. Tanba ne'e mak objetivu ida ami hakarak mai ne'e, sai eskola sai pioneer ba Federasaun Xadrez. Nune'e xadrez ne'e bele sai populár iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Oinsá mak xadrez ne'e sai populár se ita la iha ema. Difisil ita atu buka alin sira atu halimar de'it mós difisil. Tanba ne'e mak ho númeru ne'ebé mak boot, númeru ne'ebé mak ohin eskola oferese mai katak liuhusi 120 hanesan ne'e. Maka iha vontade hakarak aprende xadrez. Ida-ne'e fó sinál pozitivu katak iha tinan hirak tuirmai, xadrez sei dezenvolve la'o, ita bele kontribui buat barak ba ita-nia. Enkuantu Diretór Eskola Finantil, Aniceto Berlelo, sente satisfás tanba hili sira-nia eskola sai fatin dahuluk ba implementasaun programa refere. Nia parte mós husu ba FXTL atu kontinua dezenvolve programa ida-ne'e, la'ós de'it hanesan atividade simbóliku, maibé atu iha kontinuidade iha tempu naruk. Primeiru, marka istória ida ba Eskola Sekundáriu Jerál Finantil. I kontente tebetebes tanba ministra rasik fó apoiu ba lansamentu xadrez ne'e iha Eskola Sekundáriu Jerál Finantil, ne'ebé ohin liuhusi Diretór Sekundáriu Jerál Nasionál Timor-Leste, señór Benjamin, halo iha mensajen husi ministra, ne'ebé primeiru atu fó agradese ba ministra, ne'ebé ke fó apoiu tebes, hodi Eskola Sekundáriu Jerál Finantil bele halo servisu hamutuk ho Federasaun Xadrez Timor-Leste. Ami ida-ne'e mak primeiru, lori eskola ne'e atu hato'o agradese wa'in ba ministra ho ninia estrutura tomak ne'ebé iha Ministériu Edukasaun, ne'ebé Eskola Finantil, mezmu ke ho fasilidade ne'ebé mak iha, ami iha hanoin tanba kuandu ami mai diretór, ami hatene katak ba iha ne'ebá, sai diretór labele mate de'it, maibé tenke iha inisiativa, iha inovativu para atu bele dezenvolve ita-nia oan sira-nia talentu ne'ebé mak iha. Ida-ne'e maka ami husi Finantil, estrutura Finantil, no profesór, alunu sira atu fó agradese wa'in ba ministériu, i ministra, ne'ebé ke fó apoiu tebes, fó ninia reprezenta. Mezmu ke la mai, maibé hanesan nia mai. I segundu, agradese mós ba Federasaun Xadrez Timor-Leste, ne'ebé ke mós hakarak mai atu lansa sira-nia programa federasaun ne'e iha Eskola Finantil. Ida-ne'e ami agradese ba estrutura Federasaun Xadrez Timor-Leste. Tanba ohin iha mensajen ami mane ba iha Ministériu Juventude i Desportu, mezmu ke ida-ne'e la'ós papél sira-nian, maibé atu servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, hodi nune'e atu halo jogu eskolár iha eskola para atu bele hetan, ema bolu dehan talentu foin-sa'e. Tanba jogu hotu-hotu, desportu modalidade hotu, ita tenke halo jogu eskolár. Tanba ida-ne'e maka atu fó agradese mós ba Ministru Juventude i Desportu, ne'ebé ke ohin mós reprezenta nia diretór federasaun, federadu, señór Oscar mós mai to'o iha ne'e. Ha'u-nia hanoin mak ne'e de'it. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Bes, ita realiza. Tanba ne'e mai ita-nia fó basa liman maka'as ba federasaun ne'ebé ho inisiativa tomak, rejista ona durante ne'e, tuir Fernandes, ho respeitu. Entaun, sin, mas